Ïa ot ngi phu de ai ot lem na du si teng teng. Kap ken. Na du. Dai sning ngan ut kai khlem don daw. Ye phu siew li lei. Oh, that's a lie. Hey. Bang phui lai. Jit du sela sning phu. Eh, phui thung bon to. Ngam thung bon re, am to snem tang khat ar polo nga yo. Ate. Phu chana. Nang suan tuj ne. Nang tuj nem step. Tres step te. Long la lap tres step ro. Eh, kas map phui ta. Te, ya, sungkai phang mlap re phui. Mlap le pa. Dah, sungkai suta. Te sungkai suta ta. Sungkai. Ni pakabi la poi san wiar. Tang kut ni wiar mum don. Ngaro ka juai de. Shish shish shish. Phu ya phong bet dah sut bet. Ye bul di perlok nu di pau sniam. Yok kut phu ngar yok lang, yok patoi phu ngar yok lang. Ta ni sin bum don phui ngal yok tip pa bum don man. Habi le habi ja pu le shnong kon stiu ya le delabai. Kut. Mo. Sa bu yi lei e long kumnoi sa bu chi perlok ba. Sa ba phui lei bat bai ye ngat para ni mno ni. Si para ar kemei hut me. Oh, ta de ngai phui lei de kam kena du mo. Tem de kena du ta habu nga bat pamia yo si para ar kemei terai. Oh. Sulong bu mim nang burom ya nga mi ong bidi marang ba be. Ta sanang mu burom haba man ksngui la elek lang be. Mo long ta ho. Ta bu kulong mu ko di perlok ngi pat. Narum suar menta. Ta. Iwei iso e bam lang. Iwei met met di khet lang. Ta. Kat bu yok phui ngaro yok lang be. Mata ke. Da lek kena kena de bun kena bula kai bor msuara imut merstiang be. Oh. Muchar mersiling. Ani ka bang por mo. Ya, por bu bes tam. Ani. Re. Tum ta la ya lap rong ba tip se ka. Kemei tip no tip. Pit mo nga kat no kerta. Ngam pat yo breu. Mo. Mi alik mi kebi. Ta nga. Kena ngut kon siu tip. Kon de pedon repui. Kau nu. Tu don da khon ki bru phui nga chu. Lit rui khon ki bru. Lit ru khon kran ka mut. Ta phui. Phui khon ngan dei ne. Sulong yo khon nin. Ki bru tu ni phui yo khon bon nga. Thano. Tu la khen lang chu padang. Te da khen ka khon kum ta chan. Phui ro wan no ne. Nyo me. Bun ha ka liang nga mat. Ha pha thot da ka kur pa bun. Bun ïoh breu kein. Oh. Toi te. La kut blit ti. Te phui mtam sngui la wan tres step dem. Tres orang sngui. Tip kein kala sngui thaj sngui luaj. Sning rong de psa te. Te lem no ya. Ka sa kan chipang. Ka long ho mo. Ya ta. Tu isha kan mo. Oh, ya. Ya ta. Kena. Mo. Asha, klo. Berasa? Nama ya? Datang Krimban. Stangway. Stangway? Ah, Stangway. Eh. Tunggu ko ngi tiak kular di benia tu. Eh. Abu dan setengah keren bon ambil khet lang. Khet lang ni. Ai tu keren bon ah. Entah tak ada jing ite. Oh, mo. Re. Dei. Tunggu hang nama por. Deh teman ka. Long da yo nga, da yo phui ro. Sawai keren bon. Abu iya iba melang marsiling ma. Mo. Kena kena kamera. Oh, di perlok dah kan di perlok. Kau ni tiak. Bu ya bam lang jadi lang ya. Everything lang. Tu lah ini na kam kelai sia. Dut. Ni bi na, ni bi. Nei ka bi ha u pra. Eh, ha u pra. Ha u pra. Mo. Eh. Kan. Ngan. Ta de. Lem no. Bam jan u yi. Bam awung bam phui bam lang ro kum na pa. Ha ne long da bam pu rong ha bam lang. Ta ke. Ya. Ya mo. Hei, kemai. Ya, ya, udah untuk saya anak aja ketuan. Ini ya. Nah, kesal dah. Leh. Ya, ya. Ya, ya, bang. Ho, te i pa. Katba wan, shu buaid beit. Nalor kata, sab ide pakna. Te me, chi pa yung. Kat wan yung. Rung ha yung ba mat shu. Ani. Ta, ya. Ha ka leh kha ni. Kai lui, shu shang. Chakrak makrak. Wan dus ba. Ta, ya. Ani. Hi. Oh, kena du. Oh, kena du. Tu wei. Kon he. Kon he na wei kupa. Ta, de nu wei. U kupa ta de nong ya pa. Kupa. Kupa. Ah, tu. Ni ke bik chiu. Leh. Ngoi. Nu pa. De nu wei kupa nu ra nu taran sio ta wei um taran re. La ketong kupa. Panu taran, paldin taran re. Tip se merubah. Oh, kena. Kena du. Oh, kena du. Nga marnoi khmat. Nga hap ong wei kena du boy. Eh, mister yang kena du le. Oh, khynnah duh noi. Khynnah duh. Nah duh, i pa. Ya, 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 rung di sini. Tuh, tuh, tuh. Wait, what? Ha? More, more suya. Pap siya di taran, pap di taran, taran niya. Eh, puri tu. Eh, yim cak. Nja suai. Siya lekai. Eh, ak kane. Bru sngewbha wan leh trai pat. Ki jang, ki jang. Sei ne tu. Tip, sei pang. Haka bri eh. Klue, klue. Ta men. Mlor ti bro. Ïa pikai si thaj na. Ka biang. Ilom ile no ile ye. Kam kren kam kai sei wut wut wut. Ïa nyet be sha la. Ni kaja. Kaja, ka don tang kartu hi, na dak nem dak rui pendak tu sim. Sit sero sa. Ni sit sero. Ani tate. Nah duh i ju bam sero ra mo, nah duh mo. Bam ra nga te. Ani. Wat da kawei ka jur se. Te leh kumno don re, tang ba nga shet ba dos yar. Oho, wat da kawei ka jur kai. Kai pynong lem bung la bam shrem ta. Oh. So, khat be, nah duh i la duh mynta la bam shrem. Shet lang ba dos yar, shet la kachang. Shet ba lang ba dos yar aju. Oh, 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 ba, ba, ba. Khat ta. Nah duh i. Amo. Bam lo ta. Arba. To. Oh, khynnah duh. Khynnah duh. Kelet ne. Bos eh. Ka pe snoi. Ma chwa ban bam ong. Oi bi kemai. Pi oi se kemai. Oh. Kena bung don pan. Tak ap. Oi. Baik sunoi mo. Tak. Pek mai. Nga ong dei bat marba. Oh, khynnah duh. Khynnah duh. De yok sok nga kawei. I khat mar shiteng mo. Nah duh mo. Correct. Ka yok sok phlang ai wei. Ka bam mi mar shiteng mo. Ai, khet lang. Kano kano ru i de perlok ba yok jam u nah duh i nga ru yok jalan. Te bu yok oj ngi pu de ai oj nem nah duh i shiteng teng. Ei. Kata man ni. Boleh. Ni ka bi fu. Le ong kai i mei ye. Ndei re. Ndei re. Ai, nam ta. Eh? Ndei re. Wan ha ïung, leh ka ye, leh ka ye. Mun kumno tam ya ha bra ye. Relax, bro. Kum leh ye re. I khynnah duh, i mu khynnah duh mo. Long. I mu leh ye re mo. Long. Kawei kali mun ñiah arngut nang he. Ka long kumno leh, bro. Ong khon. Ong khon. Ka long nu me khon mo. Wei driver de jabu. Cho. Cho ri ai pap ri le wei driver jabu pak ye. Oh. Long driver. I pa me long handyman. Handyman ïa me. Phuit, ka khlem akor. Wat bam re, wat bam re, wat bam re. Wat bam re. Sot da sot wat bam. Wat bam. Nta sngi long bule. Don ïa kawan. I thngan de mu. Thngan. Thngan thngan re. Nta sngi te. Pia mi nam khna mlong chura. Man ka sngi squat bed. Suk tam suk re da. Long kumno je nah duh. Nga nang kren na ka bu jai jai. Jai jai. Te phi leh khlem akor yu ber imeng ye. Ha kor re. Haduh imeng i hap. Mut chun salat bro. Nga leh ong ai oi lang nah duh. Sa no. Nta kam long ra. Nta mi hap ra. Da phi bam jalang ra phi ïang phi bam la ka jong ka pliang. Bam na la kawei ta mo. Lo bu na. Wat bam re. Ta ka jing di perlap ta hap dai kilan ke kumna nya cross you limit na. Kampur pat. Kampur kumna. Kampur ni. Kam ni pat habu. Seru si mei bro na ya. Ta jing ya dai ya ta da. Ya leh khlem akor, khlem akor. Me am kor me. Biang biasa ini kini ya. Rwai semrat. Ya. Ui me me yo cham. Ya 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 ya. Ame ame. Ya ya mi susu lah. Ame dit nga don kam he amo. Ya ya. Perembak kai. Ame eh. Ayo tam long ra. Berarti pakai naik guna. Pakai naik dah. Biar nampak ni. Forward. Nak kai. Pakai ni tong. Eh. Nah duh. La lai leit bek kai. Eh. Nah duh. Minang lej bek yang tu ke kering. Kering bro kai. Boleh kuat na? Kuat kai. Cek. Nah duh. Ap tang tu sih. Eh. Gap kan? Nah duh. Dai sning nang ut kai khlem don daw. Ye pise u lilei. Shana? Shana, shana, shana.